Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa videona. Anga da·ani videode ian batanggimin sal somairango ong·gipa, kogrik bonga May hajalgni kogrik bonga tariko angni video upload ka·gipao Resipara songni Hindurang A·chik Krima Councilo napaiaha ine anga videoko upload ka·manaha. Iani bidingo anga A·chik Krima Councilo kemako skanggipa bi·atna kusi ong·ia. Kema ka·pabo, anga na·simang sakantikon mol·molatenga angni gualanirangna. Dingtangmancha anga ia videoko anga ma·sie dakata ong·ja, bongbong bangbang dake anga chanchie watmanataha. Ia angni pilak gualanirangna na·simang sakantion ba nisoenggipa sakantion, A·chik Krima Councilko dilenggipa sakantion mol·mole kemako bi·atenga. Nisoenggipa sakantiba ka·sapae kema ka·pabo. Na·simang sakantion kemako bi·e angni videoko dontonga. Mitela.